Ngai nak, na mi ngai duai a. Boi suang mi ngon, ka ning khuchung. Mik mia shang pu khamo Yesu tu. Khun na pu ma lum taim om shong ne. Ak chum ang do ya ang mang ming tu. Lum tai oi ming tu ko. Lo tu ne em lum tai lo tu. Boi yung ye kai u ne lo tu ne. Mu an ti piang ta boi. Ye kai mim lum tai ko. Shang pu khang wi yung ka pu pita. Aleluya, mim lum tai tu ko. Kwi po van no, ye kai kum lom ne. Van no mim lum tai ko. Lo tu ne em lum tai lo tu. Boi yung ye kai u ne lo tu ne. Mu an ti piang ta boi. Ye kai mim lum tai ko. Maka na wi tu nem kut sa boi. Mi miam lu ngu lo ne om lo lo. Au chum ang do yam kan nang pita. Kang ko bwe pa ka ki. Lo tu ne em lum tai lo tu. Boi yung ye kai u ne lo tu ne. Mu an ti piang ta boi. Ye kai mim lum tai ko. Ka chu khang ma pin teng teng kha chu ma pin lhua kak kum. Atui ma hup ne, aktak ma nep, amata along, among lam phu phu ha, ia, ama pin lhua kak ki, aktak oma ka ku nep ne i man. Atui ada kang hup ta ne, i chi, amata mong lam phu phu ang long lhak le. Bilo i mang chu mi pin lhua kak kum. Akhi pong le khi alho. Amata khi akhon ma pong tu lang le chu nong en ne. Ami khi tit ne alho chi le chu. Amata ma mong nong en ne khang kat i kau shi ne thana ne ami tu mi pin lhua kak kum. Ak lhuk ka. Msi lhoi lhoi, aktak ka, khem lhoi lhoi. Mi pin le chu, ka ita chu, ka ipsa, da lok mhang, aka le chu, un ka ilhuk kite, ka ita, um khita ipsa du mo ke, ami pin lhua kak. Mdam ne phika ga, achuna, apita um ke, iung, Ana ani among chu mi pin lhua kak. Ainuk ni no ata shung ki khang pachong no apak khun mkhun chi. Ainu la khang pachong chu amim tum tang kak ki. Amsa ainu aka kung ata him yok wuni hi nong wuni hi myok wuk. Khang phi kani cha khang aka kung amata phoina khang i ka ngai ki chin. Aya kang ani aka kung ata ak ni a op ne shung ne shung ki. Pachong ni pachong man na ka kung apak khun khum chi. Khui lho kim tem tak ki mi pin lhua kak kim. Ang ling khui ne ak chang le chu ling gai tum teng ki a. Mepin na thu kak ki, ang ling ung ka, tum ling ung ka phi, khui ne, mik chang ka phi. Ale a mepin chu, ling gam tum teng ke mepin thu kak ki. A kui tuk a kang a, a kui kum a kang kem jem san phi a pin na kak ki. A ma ya chu, kum ne, mte ne, phui tho ki chu mepin thu kak ki. Am kha shui shui ba. Chum kha yum yum a na tui ne. Nga nam tho ki am kha. Ko mem ba ha ni a de ne shui a tho a. Ka khuk mai ang kha ya shui wai. Hu hu wai a shui wai chu mepin thu kak ki. Am shu ma thi go a pi da tha ngon. Am shu ma ngon a i mang lo wai phung a a ka kung ngo. Thi chu go deng deng ki. Tha phi a ngon ba a ka ka am shu ma a ka kung ngo. Ka ngon kha ming nga phi ang thloi gu gu a na no thi ngon pha tuk ki mepin thu kak ki. I phi a i mang gu gu wai a ang thong thak thi a ga tang chu mepin na kak ki. A thak ki tha chu chu. A ngia tha ne me ki a thak ki yon. A mem teng a kak ki. A tum ma phum ne a pang a a o a long hi la la a bi chu mepin thu kak ki. A plum na kuk ki pok thu ang thloi na bi tung. Ang thong thloi a pan tu a mepin na kak ki. A long pe ngung muk e om ne a khem pe ngung yong pa om. A hoi phi ak ni seng chong ya ki chu mepin thu kak ki. A u ni pak khui, a u ya, a hoi a, yum yum a ni ki ko om chi. Ak se, mcho ya san chu mepin thu kak ki. A tui ok ak tak e, chun le chu ang thong thloi a, e mang chu mepin thu kak ki. Ak hak pi ta lam ka te wai chu, ka ni ki ak khang a lam kang lok tu wai, ka te tu wai chu mepin thu kak ki. Ak him yi ne ak tho om, ang thong thloi a yi hi chu mepin thu kak ki. Ak hup na kung ak khang dan. Ak ka lo kon na wa ak khang chu ak hup na kung wa ak khang chu ming ya thu thu. A yan a ak da om i man chi i kang nga ti ka om lo ba kon na. A chung ya thu ne. Kak cha khang am long chu mepin thu kak ki. Ang khup na kung shui tuk ang te na kung thing wong. I phi ang thong thak nga. Yung pan, wang pan thi bi chu mepin thu kak ki. Bi lo gok gok ka nga tu a. Ka bem mai ang thloi ang pan a. Ni khai lam, thloi khai lam shui li ne. Ni lo chu mepin thu kak ki. Ang yu bo ne ang lam kha. A mai ta phu phu a. Pin thu kak ki. A yun thu kak ku o ne. A bi thu kak ku. Kha ne. Chi chu ang thloi a tung mang i mang chu mepin thu kak ki. Ang ling khui cha na ta ak tho thon cha na tu. Yun le chu am lung ak tha a ling gai. Am tum teng chu mepin thu kak ki. A phum thung ne a tham o. Hin chun phi. A ma ta op se sung ne ling gai. Tung a thut ut ne a ka chu mepin thu kak ki. A khalu khin a ba tang son. A khing tu de chi i phi ka mong ki. Khalu chun phi khing lang lang ne a him sen na kung khing la la chi ka sila phung. Ba ta chun phi chun a ka thloi a. I phi a phu kom thi, tam phu kom thi khing tu de cha kha hon. Mem tum teng na kak ki. A ma ta mik ek ka hu ne kha nga mik ek a pin. A ma ta kat, a ma ta si sum ne ta kha nga si kha nga kat a pin tu chu. Mem tum teng na ka kak ki. A kholo ka hang hu. Mi chi chun phi chun a lhon teng bak ki. A ma ta kholo bong kha thok thia ni ka bi ne ta kha nga kholo a bong chu mepin tu a. A pin tu chu mem tum teng na kak ki. Am yu no lai thon ki. Am chun le chu kho gu no lai ka bi ne kholo ma mong ne mem them khoi. Lai om chi chu i ka hu tu ne. Mepin na kak ki. A khom nga ngum ma ngum ne. Khom nga chu a teng ta ngum ne. Ung thi ta mi ka thloi a kha gu. Na chun a thloi a ut ne i lo. Mluk ha nak chu mepin thu kak ki. Oi no wa mui lha mkom chi. A kholo a ak lu ya om chu khang chu tek se ki. Ak ni yang bing lo yan than nak. Khang chu a kom lha ka thloi a kha nga mlung chun phi yan tham a kang kom tang ki mepin thu kak ki. A e no e bak. A khi a lo e lok ki chua e chuna. E no lo ba le. Kap lan ha ne. Eng ne. Kong ne. Kak ki chu. Mepin thu kak ki. Chu tu bai kak ku shu. A ung ka na leng ne pin na kong. Khuisuk maki pung ngu kahir phleh ya kaki china khuisui wi chu angya ngah tu ne. Tana bem chena sia sia ma no kokai wi am bem chena. Ngso ki wi no lila be dim de kaya khuisum tum tum ne mepin na ka kho wi ya aphu kacha khuisum tum tum. Inga tu ne ta, ima kawa phika mi tana kawa phika amia. Nga tu ne, ntum choi ne, chan saung chena khuisum tum tum wi kap ke Proverbs, Wisdom, Ecclesiastes wi lhoa, khuisum tum tum ne, khampu khang thu khang wi bem che lhoa, mi mi khong thung phi, kho wi ya khang wi bem chena ka khuisui wi om chi, chung wi mi la ka kung ngu, mi mi a hang khin tu chu na piang tham wi kha chi a, na khuisum tum tum chu, leng ne, om lho nung ngu, pin lhoa kap ki. RVA k'hlong cu awn, nami ngai cä ki gui avan, nami boni, nami kiä ah zai ne, nami m'lung ah tui theing kä ciah, Bawi Jesuh ang ming awn, kani k'cai gui ak pei gui kini zai ne, oi.